Bien la, bien la. Oui. Sa va ou kour konmsa la? Sa trap alim dofé la. Sa trap alim dofé? Bin. Parske, koman? Alim difé. Alim difé. É la ou sa trap alim dofé. Ouais. Hein? Edwige, ou la vi koman i apèl sa, alim dofé? Alim gaz. Alim gaz, sa di, sa trap alim dofé. Bin oui. Té, rakonté anou koman Moris la, koman i lé? Sa va bien. Sa va bien. Ah oui. Ouais. La siklone la, pa loin. Ah, nou atann ali. Kan lémisyon sra pasé, siklone sra fini pasé osi. Ah bin, mi pans, mi pans. Hein? La sété zis avan. Ouais, ouais, ouais. Bin, lé bien la, ou sa alim dofé. Ankor la, ankor. Hein. Ah, ou la trouv out alim dofé alor? Ah, toujour. Hein, out alim dofé, le gaz, non, ankor ladan? Lé plin, sa. Ouais, lé plin, lé plin. Oui. Hein, é bien la, sa fé koi, ou koné? Rougay boudin, non? Sa fé rougay boudin? Boudin noir. Hein, parske na boudin blan osi, mé Noël la fini. La fini, la fini. La fini Noël. Bin, lé bon, alor. Mi oi ke tout lafèr ariv si la tab la. Le boudin osi lé la. Hein? Ah, ou la dékor le boudin bien la. Ah bin, i fo, ouais. Hein. Kan ou fé in afèr pou La Rényon, tout bann kréol, sa la, bin, i èm bien dékorasyon, sa. Hein. Kréol i èm manzé, mé i èm kan lé bien fé osi. Hein, dakor. Sa sé nout kiltir kilinèr, lé konmsa. Lé bon, kiltir kilinèr. Ouais. Voilà, voilà. La, sa sé in boudin ki vien de shé Alagama, la sharkitri a Kartié Fransé. Ouais. Hein, épi apré, ou nora tout lé zépis abitièl konm zoignon, lay, tomat, le tin. Na gro piman osi, andan la. Bin. Gro piman, sé poukoi sa? Oté, bin sa, sa i fé, kan la fini poz ali dési, i fé in ti pla, i fé zoli, omoin lé bon, i pas bien, i fé zoli, hein. É sirtou tomat, hein. Tomat, tomat, parske i fo tomat rouz ladan. Ouais. In rougay boudin, i mèt safran dedan. Sa dépan, ou pé mèt osi. Ou pé mèt osi, alor? Ah oui, safran osi, mèt dan rougay boudin, lé bon. Ah, lé bon, alor, Edwige, ou mèt safran dan rougay boudin, ou? Moin la zamé fé. Ou la zamé fé rougay boudin? Non, non. Mèm si safran dan rougay boudin, lé bon. Hein, lé bon, alor. É donk la, èske rougay boudin, i fo fé frit ali in ti pé avan? Bin, fé frit in ti pé avan. Hein. Apré, kan fini la, ou rousi tout zépis, ou poz ali dedan apré. Hein, trankilman. Trankilman. Hein, mé koman fé pou pa ke li désharm in ti pé, pou ke sa i sava pa in kou dan tou lé sans? Ou koné, parske rougay zandouy, lé parèy. Non, mé ali la, lé pa parèy, lé zandouy la. Si ou la, par égzanp, zandouy, si ou la fé bouyi ali la. Ah. Ou la koup tout suit, la, lé fonn. Mé zandouy, i fo fé bouyi ali de zordi, pou midi, mèt dan le frizidèr. É apré, ou fé le landemin. É landemin, ou trans ali, é la, ou la, dan marmit, ou fé konm kari poison, ou tourn pi apré avèk kuiyèr. Oui, bin, ou mélanz solman avèk, ou sekouy. Voilà, in ti bonjour à Roland, sé li lavé la boutik lontan laba, li té fé sa. Ah. Li di sa, in ti bonjour pou li, hein. Ah bon, dakor. Ah, é nou fé osi in ti omaz à mésyé Chanfat. Oui. Hein, sété in mésyé shinoi, bien sir. Shinoi, li lé désédé à Saint-Benoît. Sé li lavé le promié ti boutik shinoi à Saint-Benoît. Ki vann lé bouson tout la, non? Ah ouais, ouais, ouais. Apré, bon, la fé in siparèt apré, la grandi in ti pé, hein, mé sété kèlkin ki travay énormeman. Konm koi ke, hein, la pwin sekré, hein, ou vé réisir dan la vi, i fo travay. Hein, mésyé Chanfat, hein, Saint-Benoît, in ti omaz ali, hein. In ti omaz. Voilà. Voilà. Donk, an tou ka, rougay boudin, mi koné pa sé ki, si sé in pla shinoi, in pla kréol, in pla kaf, in pla zorèy, in pla, sa, on diré sé in kiltir, prèsk tout lé zan La Rényon i fé. Pa ke La Rényon, bin, par la, ou, bin, par égzanp, dan tout lé tropikal, ou konpran? In péi, dan tout péi tropikal i fé, alor. Voilà, mi pans sa. Lé bon, hein. Bin, lé bon, alor, bin, mi lès aou alé, ou sa va komans préparé. Apré, nou na piman osi la. Oui. Sé ki piman, piman la? Sa, piman José, José Sidambarom. Ah, José, à Saint-Louis, Rivière Saint-Louis. Rivière Saint-Louis. Rivière Saint-Louis, José, laba. Palissade. Koman i apèl? La Palissade. La Palissade. Lé bon. Hey, bann demoun Saint-Louis, gout sa, zot va oir. Piman José. Piman, bin, lé marké José dési. Atansyon, José avèk dé E, hein. Ah, bon, atann, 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 néna in niméro de téléfone, 06 92 36 65 39. Voilà. Hein, kan ou la bezoin piman de lot koté laba, i apèl ali. Voilà. Hein, de lot koté, konm di, lot koté, sé a koté de la Saint-Louis, la Rivière Saint-Louis, Saint-Pierre, é tout sa, hein, mé sirtou, téléfone in semèn avan, parske i vann, hein. I vann bonpé. I vann bonpé. Bon, nou va gout son piman zordi, nou va oir in ti kou si lé bon, hein. Ouais. Bon, bin, la, mi lès aou prépar tout lé zépis. Bon, mi sa koup le boudin avan. Ou sa koup le boudin an morso avan. Ouais. Apré, sa fé frit ali, ouais. Voilà, voilà. Ah, voilà, hein, nou rapèl, sa, sé in boudin ki vien de shé Alagama, dan le fon Kartié Fransé, laba. Ah, konm i di dan le fon Kartié Fransé, moin. Hein, Kartié Fransé, la zamé été dan in fon, li, hein. Mi koné pa. Bin, voilà, hein. Akoz ou koup ali konm shinoi, anfin, parske sété la fèt shinoi la semèn dèrnièr. La, sé la fèt shinoi, ouais, nou koup ali konmsa. Ah, ou koup ali an bié konmsa, alor. Hein? Bon. Moin, i rès pa tro nafèr. Hein, hein. Donk, moin, konmsa, apré, ou fé frit ali, la, hein. Voilà, oui, sa fé frit ali. Ouais. La. Voilà. Voilà. Bin, in ti bone fèt a tout lé, les communautés chinoises de La Réunion, hein. Ouais, mèm si sé in semèn apré, pa grav. Sé in semèn apré, pa grav, mé in ti bone fèt pou zot tout. É sirtou in ti pansé a Gilles, Gilles Saint-André, Santo. Li va rekonèt, li va, Gilles Santo. Ouais. Hein, é kan i ariv la fèt shinoi, ou koné, banna i donn ti zanvlop rouz. Hein ? Na larzan dedan, hein. OK. Ou koné sa, lanvlop rouz, hein ? Gilles, oubli pa moin, amas mon lanvlop, alor. Lanvlop rouz, hein ? Dakor, lé bon, alor. Bon, mé mi lès in kou pou lo bann boudin, é apré, mi revien talèr, hein ? Lé bon. Lé bon. Sa, sé lo pla, oui. Mé la, sa, sé gro piman. Ouais, la, hein ? Non, sa i fé zoli. Ouais, fé zoli. É a la fin, sé donn in bon gou, sé sa. Hein, sa i donn in bon gou. Sa i mèt a la fin solman, sa, hein ? Ouais. Mé li lé pa for, li, hein, lé gro piman. Lé gro piman konmsa, li lé pa for, li, hein ? Ah bon, li lé pa for. Mé kan ou anlèv lo grin, mé si ou anlèv pa lo grin, sé lo grin ki lé for, hein ? Ouais. Sé lo grin ki lé for, hein ? Bin voilà, néna Edwige laba ki prépar lé tomat déza. Hein ? Ou prépar tomat, la, mèt ou prépar tomat. Kouto la i koup bien. Bin, sa la ropasé, sa. Ah, dakor. Bin, mé tout koté nou ropasé, moin. Non, la ropasé. Ah, dakor. Mé konm la, nou néna in ti poin. Ah bon, méyèr. Bin, hein, voilà. Ah, lé bon. Lé gayar, ouais, in ti poin an kaz, hein. Hein, ou koné, in ti poin an kaz, la, ou gingn, ou pas kouto tazantan. Hein, parske, ouais, kouto i koup pa la. Non, mé i gingn pa fé la kuizine èk sa. Ouais, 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 ouais. Voilà, sé, hein ? Oui. Na asé ? Oui. Ah, voilà. Donk, lo ti rougay boudin, i sava, ya. I sava ousa ? Ou di i sava. I sava, i sava dan marmit. Ah, dakor. Apré, sa la boush apré. Ah, bon. Hein, lé zoignon osi. Bin, ou pa bezoin biyou, hein, ou koup lé zoignon konmsa, la min konmsa, voilà. OK. Hein ? Dopi lo tan i fé la kuizine, Hein. I koné sa, non ? I koné, donk tout demoun i fé la kuizine, i koné koman i tay, i koup zoignon, hein. Sirtou kan lo kouto i koup bien, atansion, koup out doi solman. Lo pous, li na touzour in ti pé la mark dési sa, non ? Ah, non. Hein ? Lé vat, non ? Non, bien ankor nèv. Lo pous la ankor nèv ? Fé pi tro la kuizine, wa ? Fé pi tro ? Non. Ah, bon, kisa i fé donk, Bernard ? Ah, bin, dapré ou. Bernard, donk sé ou ki fé la kuizine toultan alor, hein ? Ouais, ou koné, madam, donk, ou pous lé vié. Madam, in sekré. Hein. Pou in fanm i èm aou, fo fé toultan la kuizine pou li. Ah, ou na rézon, ou na rézon. Mi di sa pou tout lé fanm i èm aou, hein. Ou na rézon, Bernard. Hein, hein, voilà. Pou in fanm i èm aou, fo fé la kuizine pou li. Voilà, ou donn ali manzé. Hein ? Donn ali manzé. Ou abiy ali. La, ou abiy ali. Ou soign ali. Ou soign ali. Bin, non, voilà. Soign ali, sa i dépan. Li zouri ou ? Ay, ay, ay. Eh, 50-50, hein ? 50-50 ? Oh. Lé bon, la, hein ? Lé bon. Moin, mi sa pran in planning, sé ékri 50-50 dési, kosa i vé dir, moin. Eh. Mé sé vré sa. In fanm i èm in nonm kan i fé la kuizine. Ah bon ? Sé inkroiyab. Dakor. Ouais. Mé bon. Mi konsèy tout lé zom la. Si zot la in ti pé an afèr bizar la, fé la kuizine zot, madam, OK, moin i èm azot. Bin, lé bon. Dakor. Mé oui, mé si i gingn fé la kuizine konm ou, hein ? Mé néna in pé kan i fé la kuizine, madam, i akour, i akour pli loin, koman i fé ? Hein ? Hein, si kan ou fé la kuizine pou li la, hein, li sa kour a lot a koté laba parske néna in ot i fé la kuizine mié, koman i fé ? Ah, moin, koné kosa mi fé sa ? Hein. Fé la tèt poison avan. Bon, OK. Et voilà, tout est prêt. Lé zépis lé pré. Alor, di amoin in ti kou kosa néna dan lé zépis la, la tomat o milié. La tomat. Oui. Ouais, gro piman la, sa. Oui. Sa. Voilà, gro piman. É ma moud in pé avèk. Ouais, avèk piman osi. Dé ti grin piman, ouais, lay. Lay. É bin, sé tou. É sé tou ? É, bout zinzanm. In bout zinzanm. Moin èksplik, hein. Voilà. Donk ladan, ou néna tout lé zépis k'i fo. Zoignon d'in koté, la ke d'oignon, oui, tomat, tomat, gro piman, é gro piman, é ti piman mélanzé avèk in ti pé zinzanm, lay. Zinzanm, lay, é, voilà, é de sèl osi, de sèl osi. In ti grin parske lé déza salé, lé déza salé, épi gro piman a koté. É la, sur le feu, ou néna de luil dedan. É la, ou sa fé revenir out boudin, hein. É la, kosa ou la mèt ladan ? Ah, parske kan ou fine fé revenir out boudin, ou mèt dedan dé ti fèy banane konmsa. Voilà. Sa, sé pa fèy banane, sa, ou koné ? Non, mé lé parèy. Lé parèy, hein. Sa, sé dé fèy de l'oiseau du paradis. Voilà, l'oiseau du paradis. Alor, ou mèt in ti pé dolo dedan, ou pa tout mèt dési konmsa pou oir ? Ankor, pa ankor bien, mé sa va. Ankor bien, hein ? Sa va, la. Sa va, hein ? Dan kèlk segonn. Lé bon. Mé, hein, i fo donn ali bien sho, hein ? Pa sho, koman sa, konmsa, la ? Ah, sho, ya. Sho kakao ? Sé in vié zèn di sho kakao. Voilà. Fo fé frir. Simone, ou la zamé fé rougay sosis ? Rougail saucisse, oui. J'ai déjà fait. Rougail boudin ? Non, pas encore. Jamais fait rougail boudin ? Non. Hein, mais c'est comme rougail saucisse, Edwige, non ? Ah, d'accord. Hein ? C'est pareil ? Ah, d'accord. Hein. Bah, oui. Je vais goûter. Hein, tu vas goûter ? Oui. Hein ? Après, si c'est très bon, je vais les faire à la maison. Voilà. Sauf qu'il faut jamais faire bouillir les boudins. Ah, ah bon ? Oui, il faut pas faire bouillir les boudins. Ça va partir en eau de boudin. Ça va partir en eau de boudin. Il faut faire frite d'abord. Faut faire frite. Ah oui. Pas bouillir le boudin. Ah, bah, c'est comme un rougail saucisse, oui, mais sans faire bouillir. Ah, d'accord. Voilà. Ok. Hein. Bon, je vois Bernard toujours. Voilà. Voilà. Et là, dès que c'est commencé, ou mèt ali toutsuit la-dsu konmsa, hein ? Ouais, parce que là, par exemple, le boudin, en fait, là, ouais, il est glacé, donc, il est un peu frais, le boudin, hein ? Ouais. Voilà. Li gingn in kou. Bon. La, le van lé bien. É pi, li di kosa, ou vé kotomili ? Kosa sa, kan néna kotomili, lé bon, ou donn rougay boudin ? Bah, il donne le goût. Li donn le gou ? Ah oui. Ah bon ? Ouais. Dakor, lé bon. Ou lé sur ? Oui. Ou lé sur de moin i koz pa apré ? Non. Tout à l'heure, apré, mi fé la fin, hein. Avèk, konm i rousi tout, la, mi fonn avèk le zépis. Fonn dedan, hein, de la. Donk la, ou lé bon, la, hein, ou lé fine, ouais, bien fé frit ali. Voilà. É la, apré, ou sa fé out zépis, sé konm in kari poison, la, non ? É ou larg dedan. Hein ? Parske si ou tourn tro, la, hein, ah non, la, li fé lé zépis, apré, li mèt, apré li mèt ali dedan. Voilà, konm in kari poison, hein ? Voilà. Hein, é la, zordi, ou mèt safran, oubien mèt pa de safran ? Mèt, moin. Mèt in ti pé ? Bah, mi mèt. Bah, lé bon, la. Bon. Nou va voir in instan, la. É poukosa ou lavé in morso sitron, té, la-o ? Non, mé o fèt, na moustik, sa la, na le mous, sa la, donk li défann le mous. Ah, donk sé pou sa, alor, sé pou sa, alor, Simone, vien rogardé, li. Hein, Simone ? Hein ? Hein ? Ou la poin mous, la poin mous ditou. Ou la vi poukosa na pa de mous ? Parske li pèrs du sitron partou. Ah, dakor. Sé konmsa i fé, alor ? Sa. Oui. Kan ou tourn ali la, ou la kouzèt de do la, ou mèt devan ou. Hein, ou mèt devan, ouais, ouais. Et Simone, si tu as des vieux morceaux de citron chez toi, oui, qui servent à rien, oui, tu prends, tu mets dans une assiette et tu mets dans ton frigidaire, ça aspire toutes les mauvaises odeurs dans le frigidaire. Ah bon ? Oui, oui, oui. Ah bon ? Après, il faut plus les utiliser, il faut jeter, hein. Jeter, d'accord. Et c'est comme si que quand tu coupes un citron en deux là, oui, tu mets la moitié dans ton frigidaire, tu dis tu vas utiliser demain, il faut jamais, hein. Bah. Parce que le petit bout là, il est gorgé de mauvaises odeurs du frigo. Ah, d'accord. Ouais. Richard, il met tout le temps dans le frigo parce qu'il enlève pour mettre sur le bras ? Le bras. Ben, Richard, il met le citron sous le bras, alors ? Oui. Ah bon ? Au lieu de mettre le déodorant, il met le citron. Mais citron ? Oui. Ah ben, ça fait blanchir la peau, ça, après, non ? Bah oui, c'est pour ça qu'il est blanc un peu. Mais en tout cas, le citron aspire beaucoup les odeurs dans les frigos. Oui, hein ? Voilà, sé sa. Lé bon pou la santé, vréman. Lé bon pou la santé. É pi apré, hein, tout malbar ki se respèk doi avoir in pié sitron son kaz, hein. Ah oui. Soi li na le pié, li na la sitron isi, li na pa le pié, li rod in bol, li mèt lé troi sitron dedan. Si in malbar la poin de luil, de sèl, safran, sitron, de ri son kaz, li lé pa in malbar. Ah bon ? Non, li lé pa in malbar. Bah oui, si moin la pi de ri, fo sa shèrsh. Ah non, mais là, toujours. T'as plus de riz chez toi ? Non, il faut que j'achète demain. Ah bon ? Ouais. Ben, heureusement, t'es pas malbar, alors, hein ? Bah oui. Ah oui, parce que sinon, c'était foutu, hein. Donc, on commence par les oignons, et même dans l'huile qui a été utilisée pour faire cuire le boudin, hein. Ouais, voilà, voilà. Donc, c'est là-dedans que tu fais revenir les oignons, hein. Pas beaucoup d'oignons, hein. Ah bon ? Pas beaucoup, pas beaucoup, parce qu'il faut pas trop d'oignons aussi, hein. Oui. Non, sinon, trop d'oignons tue l'oignon. Ouais. Hein ? Trop d'oignons tue l'oignon. Ouais. Voilà, voilà. Hein ? Voilà. Ensuite, le piment avec le gingembre, l'ail. Ti pé poiv osi dedan ? Ah. Pa de poiv, hein ? Parske néna, dan le boudin, le boudin lé déza tré épisé, hein ? É mèm, vu k'ou la pa mi bokou d'ay osi dedan, hein ? Ou la pa mi bokou d'ay parske lé déza épisé, le boudin, hein ? Ouais, lé déza épisé. Donk, ladan, lavé piman, lavé in ti pé d'ay, in ti pé de sèl et un petit peu de gingembre, hein ? Voilà, la ou rajout safran, hein. Donk sé pou sa ke moin la zamé tro konpri ant in rougay é in kari. Moin mi fé in kari sé avèk safran é in rougay sé san safran, mé mintnan mi koné pi, moin. Non, mé moin la touzour fé, i mèt safran dan rougay boudin. Ah, i mèt touzour safran dan rougay boudin. Ah bon, bon. Moin mi èm bien sé kan lé rouz, tu vois. É la ou rat bien le fon, omoin konmsa. Hein ? É li krout pa. É la ou rajout lé tomat dedan. Hein ? Tout lé tomat. É tomat, ma vi k'ou rajout bokou, hein ? Bin ouais, bon ti rougay tomat. In bon ti rougay tomat, hein ? Voilà. Sa bon, sé tomat, an fèt, hein ? Sa bon, fé. Ah, sa va, hein ? In ti sos konm in ti sos poison. Ouais, hein ? Sé parèy. Sof ke dan la sos poison, ou mèt in ti pé plis d'ay. Voilà. Hein ? Alor ke la, in ti pé moin d'ay, hein ? Comme quoi que chaque cuisine est différent, hein ? Bah ouais. Ouais. On cuisine chaque produit, chaque produit est différent. Chaque produit est différent. Voilà. Mé apré, lo gou, par kont, in kari poison, lo gou in kari poison, ouais, lé normal, lé diféran in kari kok, lo gou. Ah, bah oui. Hein ? Ou fé in rougay boudin. Mé sé in poison. Parske néna in limit dan lo la, glisé atèr. Bah. Dakor, lé bon. La, ou lès out tomat bien kui la, hein ? Sa kouv ali in pé oubien ? Ah, la, lé bon, alor. Sa kouv ali, fé dolo, la. Fé dolo, alor. Bah. Mé ou té vé pa li fé dolo. Non. Hein ? Ou vé ke la sos i rès in ti pé pli dir. Voilà. Hein ? Ah la, ben oui, sa va vit, hein. Mé dayèr, ou pé osi lès kan mèm asé for, hein, dosou, hein. Ah non, koik pa tro, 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 hein. Apré, ou bès, hein. Voilà, hein. É la, i voi in ti pé a lintérièr, konm ou la fé in gro plan, ke néna dé ti tash noir. Mé tash noir, sé lé rézidi de... Voilà, sa sé lo nafèr sa, mi kraz ansanm. Omoin i gingn in ti pé lo gou. Ah, in ti pé boudin kraz ansanm konmsa, hein. Voilà. I gingn in ti pé lo gou, hein. Sa sé in boudin pou lo pasé frit, sa, hein. Sa sé pou sanz la koulèr de... Du rougay ? Du rougay. Hein, dakor, la. Sa sé in astis a ou, sa, hein ? La, sa i fé pa di pèrsone, sa, hein ? Non. Ou rogard bien pou ou, sa, hein ? Hein, voilà, rogard. Hein. La, koman li lé ? Oui. Sa sanz son koulèr, hein. Sa sanz son koulèr, hein. Voilà. Voilà. É sèt-la, ou pé krazé. Koik tout lé zot, ou pé krazé osi, non ? Non. Sa la pa bezoin krazé ? Li mèt dirèk apré in tinn dofé, sa. Apré tinn dofé, alor. Dakor, dakor. É la, ou azout in ti pé de la ke d'onion, hein. Ke d'onion dedan. Sa sé out astis, sa, ou i èm bien sa, ou. Eh, mé rogard koman lé zoli. Ah, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Kan ou la di madam la, vien rogard in ti kou. Vien, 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 vien rogard in ti kou koman lé zoli. Vien, vien, vien rogard. Hein, lo rougay boudin. Hein, rogard. Ah, ou sé lo group, kèl group ? Polo and Co. Polo and Co. Melting Pot, on a plein de noms. Ah, ça dépend des occasions. Ah, d'accord. Tiens, regarde bien, on rajoute le... La sauce, on fait une sauce créole de base et on rajoute ensuite le boudin préalablement frit à l'intérieur, hein. Frit. Ouais. Délicatement. Délicatement, hein. Voilà. Hein. T'as vu ça, hein ? Ça va, miam, sa mèt dolo dan la boush. Ça met l'eau à la bouche, hein. Ben, tu vas goûter ce soir et puis tu vas nous dire. Ben, c'est une super surprise, merci pour l'invitation. Voilà. Ah, de rien, de rien. Sympa. É la, bien, ou bès in ti pé lo fé. Ben, oblizé. Ben la, ou étinn lo fé konplètman. Non, la pa étinn lo fé. Pa étinn, alor. Ankor lo... Ou lé pa konm Sangara difé, péna dilo pou tinn. Ah, in ti bonzour. Hein ? Ah, ou étinn pa avèk dolo, hein. In ti bonzour, péna dilo pou tinn. In ti bonzour, mésyé Sangara. Ah, mé Sangara difé. Sa, in mésyé de Mouniama, li, par kont, hein. Ah oui, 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 ouais. Hein ? 87 an, la fine gagné, hein, é li koz ankor, hein, é li néna ankor pou di. Lé vré, hein ? Ah, ouais, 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 ouais. Bernard, rès in ti morso la. Li zèt tout, é mi pran in ti morso, moin, mi manz, moin. Ou té, rogard sa. Bernard, lo boudin, pa bezoin rien, lé bon. É la, ou sakouy ali. Ou sakouy ali solman konmsa. É la, rienk la shalèr, li va kui. Voilà. Ou sakouy, ou mélanz pa in ti pé dedan, rien ? Apré, li mélanz avèk la vapèr. Alor, ou arfors in ti pé lo fé. Hein ? Voilà. É out gro piman, ou rajout ali kèl moman ou la apré ? Sa, in ti pé de sos, sa. Hein, sa, sé la sos, sa ? Ah, sé sa, i fo gouté alor. Ah ouais. Ah, lé tré bon. Lé bon, ti kou piman, hein ? Ben, pa in bon piman. Hein ? Lé bon. Lé bon, lé bon, pa tro piman. Pou la boush, lé bon. Mé sa, sé lo boudin mèm, lé piman, hein ? Bah. Boudin mèm, lé piman. É a kèl moman ou mèt lo gro piman, la ? Ah, mintnan. Ah, ou sa mèt ali tout suit, la, alor ? Dakor, dakor. Voilà. La, ou rajout ali desi. Épi avèk la kuison, avèk la shalèr, sé la li va kui. Koman sa va ? Klas. Hein ? Ah, sé klas, hein. Sé klas ? Ah, ouais, ouais. Voilà. Ah, in rougay boudin. Je regrette pas d'être venu, d'être venu. T'es venu aussi un petit peu. Ah, ouais, oui. T'es pas... Et voilà. Ah, bah, c'est magnifique, hein. C'est magnifique, hein. Voilà, un rougail boudin. Alors, toi, c'est quoi ? C'est Polo and Co, c'est quoi ? Moi, c'est Lionel, moi. Lionel. Ouais. Et toi, tu fais quoi dans le groupe, hein ? Je joue de la guitare. Tu joues de la guitare ? De la guitare. Eh bon, on va t'entendre un instant, alors. Et puis, je mets l'ambiance. Ah, tu mets l'ambiance, toi ? Non. Oui, oui, on m'a dit, fais attention parce que lui, il met l'ambiance. Non, c'est pas vrai, c'est... Hein ? D'accord. Bon, tu vas goûter, toi. Tu manges du piment ? Ah oui, oui, oui. Bon, c'est bon. Tu vas te gâter parce qu'il y a un peu de piment là-dedans, hein ? C'est l'occasion de goûter. T'es zoreille pays, moi. T'es zoreille pays ? Ah, d'accord, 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 ok. C'est l'occasion de goûter. Vas-y, goûte un petit peu. C'est chaud, ça. C'est chaud. Ah non, pas trop, pas trop, pas trop, ça va. Hein ? Après, on prend comme ça, après, tu peux la... Ouais, ouais. Ben, tu peux prendre avec la bouche, après on lavera la cuillère, t'inquiète pas. C'est bon, voilà. Merci. Voilà, merci. Bernard. Hein ? J'ai le soda. Hein ? Tu as le soda ? Le soda. Ah bon, d'accord. Hein ? Ok. N'importe quoi. N'importe quoi. Tu as le soda. Bah oui. Ouais, ouais, soda, hein. Il est beau, cet appareil, ça prend en stéréo ? Ça, oui, en stéréo, en multistéréo, en 4K, en tout. Magnifique, hein. Voilà. Ok ? En tout cas, c'est super.